अरे सरपंच साहब, तम घबराओ मती। तमने पिछली बार सरपंच का चुनाव में भले कई भी काम नी करियो है, पर इनी बार का चुनाव में तम असी जीत जाओगा, क्योंकि प्रचार ही तो तगड़ो कर रिया है। अच्छा। लेकिन एक सेकंड। अरे सरपंच साहब, यो तो खड़ो हो रियो तमारा सामने। तुम्हारा सरपंच कैसा होगा? जितेन भैया जैसा होगा। तुम्हारा सरपंच कैसा होगा? जितेन भैया जैसा होगा। रुक रे, क्यों रे, तू लड़ेगो म्हारे सामने सरपंच को चुनाव? अरे हाँ सरपंच साहब, इनी बार तो मैं लड़ूंगा तमारे सामने सरपंच को चुनाव। क्यों रे, थारे कसे लग गो सरपंच को रोग? बेटा मान जा, मत लड़ सरपंच को चुनाव, नी तो बाप दादा के हाथ की बची कुची वा बिच जाएगी। अरे सरपंच साहब, बिचे तो बिच जान दो, पर इनी बार तो मैं सरपंच को चुनाव लड़ूंगा और सरपंच बन के बताऊंगा तमे। अरे हाँ, हाँ, मैं भी देखूं तू कसे सरपंच को चुनाव जीत के बताओ। पिछली बार भी सरपंच मैं ही था और इस बार भी सरपंच मैं ही बनूंगा। क्यों नाना? हाँ, बिल्कुल सही है सरपंच साहब, तम ही जीतोगा। हमारा सरपंच कैसा हो? पप्पू दा जैसा हो। अरे सरपंच साहब, देख लीजो तम, इना चुनाव में तम हारोगा ही सही और मैं जीतूंगा, क्योंकि पिछली सरपंची में काम ही कां को करवायो तमने यार। अरे हाँ, हाँ, वो तो चुनाव होने के बाद पता चलेगी कौन सरपंच बनेगो और कौन हारेगो। हमारा सरपंच कैसा हो? पप्पू दा जैसा हो। हमारा सरपंच कैसा हो? पप्पू दा जैसा हो। चलो। हमारा सरपंच कैसा हो? पप्पू दा जैसा हो। अरे हाँ, हाँ, वो तो चुनाव होने के बाद मालूम पड़ जाएगी कि कौन सरपंच बनेगो। सुनो रे, इनी बार प्रचार और खर्चो इत्तो तगड़ो करनो है कि जमीन कई भले घर भी बिच जाए, पर सरपंच तो मैं ही बनूंगा। तुम्हारा सरपंच कैसा हो? जितेन भैया जैसा हो। तुम्हारा सरपंच कैसा हो? जितेन भैया जैसा हो। तुम्हारा सरपंच कैसा होगा? जितेन भैया जैसा होगा। तुम्हारा सरपंच कैसा होगा? जितेन भैया जैसा होगा। तुम्हारा सरपंच कैसा होगा? जितेन भैया जैसा होगा। जितेन दा, उनी बड़ी बाखल में नी एक दारू की पेटी भेजनी यार। अरे एक नी, दो पेटी पहुंचवाऊं मैं, पर उनका सारा वोट अपने आना चाहिए। हो, हो। तुम्हारा सरपंच कैसा होगा? जितेन भैया जैसा होगा। अरे तुम्हारा सरपंच कैसा होगा? जितेन भैया जैसा। हमारा सरपंच कैसा हो? पप्पू दादा जैसा हो। हमारा सरपंच कैसा हो? पप्पू दादा जैसा हो। अरे सरपंच साहब, मैं ऐसी कह रहा हूँ, सामने वाली पार्टी वाला उन बड़ी बाखल में एक दारू की पेटी पटक के नी आई नी, वो का पेला दो चार पेटी अपन पटक दां वहाँ। कई दो चार पेटी? अरे दो चार पेटी के साथ में नी, पैसा पहुंचा दी, उनी बड़ी बाखल को सारा वोट अपने आना चाहिए। हाँ। हमारा सरपंच कैसा हो? पप्पू दादा जैसा हो। हमारा सरपंच कैसा हो? पप्पू दादा जैसा हो। धन सिंह बाजी, जय राम। जय राम। धन सिंह दादा, जय राम जी की। जय राम, सरपंच साहब जय राम, आज कसो आणो हुयो? अरे कई नी, तमारा आशीर्वाद से इस बार वापस अपन सरपंच को चुनाव लड़ रिया है। अरे बा, इनी बार सरपंच को चुनाव मैं भी लड़ रियो हूँ, इनी बार वोट म्हारे दीजो। अच्छा, तम भी लड़ रिया है सरपंच को चुनाव? अरे हाँ बा, इनी बार मैं भी सरपंच को चुनाव लड़ रियो हूँ, इनी बार वोट म्हारे दीजो तम। पिछली बार तमने इनके दे दिया था। यो है म्हारो चुनाव चिन्ह गोभी को फूल। अच्छा, चुनाव चिन्ह गोभी को फूल मिलियो है। चलो, इस बार तमे ही दूंगा वोट। अरे सरपंच साहब, तमारी आंख का सामने तमारा वोट छीन रिया है वी, कई तो करो। क्यों रे नाना, जां मैं प्रचार करने जाऊं, तू वहीं चल जाए प्रचार करने। इतना बड़ा गांव पड़ो, पूरा गांव में चल जा। तू तो चुनाव बाद मिल, थारा फिर देखूंगा मैं। कई सरपंच साहब, चुनाव बाद देखूंगा? अरे मैं तमारी इनी गीदड़ भपकी से डरने वालो नी है। मैं चुनाव लड़ूंगा भी सही और तमारे सामने जीत के बताऊंगा। अरे हाँ, हाँ, मैं भी देखूं तू चुनाव कैसे जीतेगो। सुनो बाजी, यो अपनो चुनाव चिन्ह है भटो, ये पे वोट देनो, एकी बटन दबानी तमे। अरे नी नी बाजी ना, भटा की बटन मत दबाजो, यो तो बायड़ो है, तमारे तो इने गोभी का फूल पे बटन दबानो है और एके जितानो है। अरे नी भाई, तमे भटा के जितानो, एकी बटन पे वोट दीजो। अरे तम चुप रहो यार, मैं म्हारा हिसाब से दे दूंगा वोट, तम लड़ो मती, चल जाओ यहाँ से, जाओ। तुम्हारा सरपंच कैसा होगा? जितेन भैया जैसा होगा। हमारा सरपंच कैसा होगा? पप्पू दादा जैसा होगा। सुनो सरपंच साहब, अपन धन सिंह दा कन गया था नी, उनका 100-150 वोट हैगा। अगर जितेन दा ने खींच लिया नी तो वो जीत जाएगा और अपन हार जाएगा। अरे बेटा, कोई भी चाहो पैसा लगे, जितना लगे सब दे दी, तो सब वोट अपने आनू चाहिए उनका। ठीक, ठीक सरपंच साहब, तुम टेंशन मत लो, अब तो वोट पक्का अपना तरफ आएगा पूरा। अब असो करां, अपन ने आधा गांव में प्रचार कर दियो, अब बाकी कल करांगा। हाँ ठीक है, तुम जाओ घरे आज। ठीक है नी? हाँ। अरे कद तक आएगो और असा कद तक बैठे रहेंगा यार? अरे रुक जाओ, आते ही होगा अभी। अरे हाँ बोलो, कई ले फोन लगा रहे थे, कई को? कई को? अरे बहुत जोर से प्रचार कर रियो तू पुराना सरपंच को। म्हारी बात अगर माने तो हमारी पार्टी में आजा, राज करेगो। कई, तमारी पार्टी में आ जाऊं तो राज करूं मैं? अरे जितेन दा, पर या तो बेईमानी रहेगी नी यार। अरे कई बेईमानी नी रहेगी, तू तो अपनी पार्टी में आ जा, राजनीति को यो ही तो खेल है, पलटी मारनो। अच्छा जितेन दा, अरे तो ठीक है फिर, यूं समझ लो अब से तमारी पार्टी में शामिल है मैं। अब एक काम करो, म्हारे पैसा दो प्रचार करबे का। पैसा? अरे ये ले पैसा। अरे कई यार जितेन दा, तम तो चुनाव लड़ने से पहले ही हार गया। क्यों? अरे क्यों कई, इना इतना सा पैसा सरपंच का चुनाव को प्रचार होई कई? अरे कित्ता चाहे थारे पैसा? ई ले, आज ही रकम गिरवे पटक के आयो है, पर सुन ले, प्रचार में कमी नी आनी चाहिए। अरे हाँ हाँ, तम टेंशन मत लो, अब तो सरपंच तम ही बनोगा। पर सुन, आज से ना भटा को प्रचार करनो बंद कर दे और अपनो गोभी को प्रचार करजे आज से। अरे यार सरपंच साहब, तम चुनाव में खड़ा होगा, पर तमें 3 पैसा की राजनीति नी आती यार। अगर मैं उनको जाके प्रचार बंद कर दूंगा, तो वी समझ नी जाएगा कि यो तो उनंग मिल गयो होएगो और गांव में विवाद हो जाएगो। मैं उनको प्रचार तो ऊपरी मन से करूंगा और अंडरग्राउंड प्रचार तमारो करूंगा। अच्छा। वाह यार, या बात तो मैंने सोची नी थी यार। तू सुन, ऊपर मन से तो उनको प्रचार करजे और बाकी अपनो प्रचार धा धू करजे तू। और सुन, थारे पैसा धेला की अगर दिक्कत आए नी, तो म्हारे एक फोन लगा दीजे, जहाँ रेगो नी, वहीं पैसा पहुंचवा दूंगा मैं। हाँ, ठीक है सरपंच साहब, अब मैं यहाँ से जाऊं, अगर उनकी पार्टी वाला ने देख लूं, तो यहीं विवाद हो जाएगो। हाँ, हाँ, तू जा, जा। तुम्हारा सरपंच कैसा हो? जितेन भैया जैसा हो। तुम्हारा सरपंच कैसा हो? जितेन भैया जैसा हो। तुम्हारा सरपंच कैसा हो? सुनो सरपंच साहब, धन सिंह दा इन की बात हुई थी नी 150 वोट की, वो 150 वोट अपना भणी आएगा, टेंशन मत लो। पर कल सुबह चुनाव है, आज की रात में अपने पूरो गेम करनो पड़ेगो। वो नई बाखल है नी, उन्हें सामने वाली पार्टी ने दारू इतनी पिला दी कि अपना भणी से दारू से मान नी रिया वी। अरे बेटा, दारू से काम नी चलू, तू पैसा ली जा, ले, सबका पैसा बांट दी तू। हाँ, ई ले। अब पूरा वोट अपना भणी गया है। बिल्कुल, सब वोट अपना भणी आना चाहिए। टेंशन मत लो तुम, ठीक है नी? हाँ, मैं मिलूँ व्यवस्था करके उनकी जगह। हाँ, बात करके। बहुत बहुत बधाई हो मेरे बचपन के मित्र, सरपंच बनने पे। अरे, तुझे भी बहुत बहुत बधाई हो उप सरपंच बनने पे। बजाओ ताली। अरे सरपंच साहब, इना सरपंच का चुनाव में प्रचार कर कर के म्हारी तो कमर रह गई। और सरपंच साहब, तुम कितना वोट से हारिया? अरे बेटा जितेन, अब थारे कई बताऊं रे, प्रचार कर कर के है नी, म्हारा तो पग का घुटना ही रह गया। और तू पूछ रियो कितना वोट से हारियो? अरे बेटा, 1200 वोट से हारियो। और तू कितना वोट से हारियो? अरे सरपंच साहब, बस पूछो ही मती, म्हारे तो तीन चार वोट ही मिल्या और वो भी घर का। सुन मेरा दोस्त, तू सरपंच, मैं उप सरपंच, अब तो पूरे गांव पे अपने दोनों को राज होगा। हाँ मेरी जान। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? यो सरपंच साहब, म्हारे एक बात समझ में नी आ री। यो विशाल सरपंच का चुनाव में खड़ो तो हुओ तो, पर ओको प्रचार कोई ने नी करियो, और यो जीत कसे गो यार? और क्यों रे नाना अजय, तू तो म्हारी पार्टी में तो, तू तो उने खड़ियो। अरे जितेन दा, सरपंच साहब, मैं बताऊं तमे कि विशाल सरपंच कसे बन गो। बात असी है कि यो है म्हारो बचपन से खास दोस्त, तो मैंने इके चुनाव में खड़ो कर दियो। अब तमसे भी प्रचार का पैसा ले लिया, जितेन दा से प्रचार का पैसा ले लिया और अंडरग्राउंड मैंने करियो एको प्रचार। अब यो बन गो सरपंच, मैं बन गो उप सरपंच, पूरा गांव पे हम दोई को राज है। अरे बाप रे, यो कई है? यो कई है? अरे यो तो है राजनीति को असली खेल, समय के साथ परिवर्तन। क्यों दोस्त? हाँ मेरी जान। सरपंच साहब। हाँ नाना। अभी तो ये सरपंच और उप सरपंच ही बनिया है। इना हिसाब से अगर राजनीति करता रिया तो ये तो आने वाला समय में विधायक बन जाएगा। और म्हारी जमीन और रकम तो गई सरपंच साहब। अरे नाना।